Tok tangki no tu hi. Aja hi, hili leida khalei hi tong hi, ina rai ni ka sari hi. Arui la kasā kahai mi athum pi hi ka pi tu tu ka. Sari hi, ngamar che che ka sari. Ina rong ti le gra da. Kha ina kaikhana va, ta kasā sāli, ta la khuitrei pa. Kha aja okathuili mikumo bing hi hina. Ara ina zatkahai, zingshok kathum tangwui thili, mangsāmei shong shong, Tangkhul khuli khuizatlāka, maravai lāklam ta ka. Ara hi, perfume kapsang, kapsang, kapsanglaga ara hi, kathi ongko, shaosang chālailaga, mangpar wai khi kung tha. Naramli ung phuti masi zangsi ta nam shibong. Chara hi maphupai ni. Aja hi, mushumi na, ana hāngai sa. Ishi phak zāwui khikha ta ta lei, ta chili khangarum sine, ta khikha ana hāng. Ene, ila ai ta ngarum se, ta kup khai ne, pa, kha iwui shong shong kha zatlāka, program chi te ba mung ta nao ki ta thei jen i, ai i mazangrarmara ta phi sa. Kha i zangrarli in thei. Kha ta la, ina ali mazangrarwui kachihān chi te ba ni. Ya, arning ne, ojā. Varivarana la, mikumo i sāshap fei da zatlāka va, mayangsang. Kha, i hi marar tura da kachihān, shitkasang, akhala da shitkasang suta sākahai atam tharan, ralo, da hokhina hina. Chieina, ali ning da pung pang sa yangfura, khuithot pa ili. Da, kha ina ali, aja ali katongngai khiwuivang khala jiakha, hili kapikahai spread love kaji thāda, a hi, ini theingaroda la masangrang ngai. Kha thālala, ana sāda khalei hi ina la, ta, Tangkhulnao khanuithotbing sāda khalei hi ina la, teo teo la kha. Ana sāda khalei la, mi akhali, awui maram akhali, ana la, mi ba chili YouTuber akha sāda ana la, shong shong katom la kha, tarākha sāda khalei. Te la kasānao akhali la, te kasāmi, laga, oh, dance kasānao akhali la, sāmi, ali ung zang malei ne, kha thālala, tong malei la, ana Tangkhulnaobing khanuithot akhamang vang ta shemman kha khanao thang, chiwui kakada atam tharan khanuithotbing lo, chieina ringpai haoda kajiwui alungli. Ana la shemkhami theilaga, oh, thākha, ana aja sāda khalei hi, katom miphungra kaji iwui ning hakda ni khalei vang aja thāda rākazang ne. Kala, arui hili kapida khalei hi, aja hi, phazat mida khalei shimkhur hina. Offering, church li offering mira da khipāshi pheisā shukta thei khantu. Church li tithe, ishi church li tithe miki jino wa, chi church pastor na khama da kwai, ojā tangmi shina, lupā thing hangphangā kada lei, kaji hi mingpho, chi khuikhavai vang, khongnainao khipāshili, ishi thing kuda phangā misālo, kuda phangā misālo, ishi Sunday li chi katki jina da, khipā po tu lei. Chi pok zat pa, se zat po ta khaji khaji ya, principle mamashung ne, kala, khangayi la makhangayi o, yang, ta chi ta kamai aja hili spread love kaji hi, ashiwui shimkhur alungli leikashi mazangla, ashina, shong shong leikashiwui shong mikumo khangateitei wui chi pok hi laga, leikashi phazat khangarān shi ya, chi mamashung sa. Kha wuklungli, ashiwui wuklungli, leikashi, chi zanghaoda, mashungmila, in thei, ala, awui leikashi rāda lei. Awui, thāda mili katong thei khikha, awui broad minded kasā khikha chi phaninglaga ina, aja thāda rāngai lan chāne da, wuklungli leikashi zangai kha thāda yaokhangai, da, ichao lim leila, mayaopai da. Chieina, in join da la MLA bingna, aja ina, palak mati ngai. Kape ngai. Naramwui mai ki mak thor jang le. Leikashi,